Nga wan da lak bai da tæ yu chini cha lak sibili long chini, klo chini. Tanga yu khynnah, tanga ong khynnah ro ti na mut yong i na. Dem i tæ da na hi ro, klam ya um. Da ong to, ngam yu to yong i, da tæ tæ da ong yong khynnah mi da ong wa Songpung. Tanga ong Songpung da ong sa lai ma ong Shillong. Tanga long o, dang 8 snem, dang 7 snem khynnah. Kam long lau bin i siaw. Kata Shillong, tanga da jit ong. Rau, rau, tanga ka chnong. Yu pait kini ba chnong dia mi. Tanga i tæ sa da ong ai kini man bei man pa ni ba khon ni dang 7 snem 8 snem. Em kam sudong sa. Siap yu ka kha ka ye yo kit u ye chnong du chem din. E khublei ya ka P.K@28 Production hei jingyatoh wa kani ka interview halor ka phang wa ya ka jingchem yap wiar ya uni u khynnah wa pyrtuid u Kunen da na ka chnong Changpung. Wa da mih na ka chnong kamwa 2 waje chiteng, mut kamwa 2 chiteng hei janmiet. Wei wa da lai luti lyngba ka chnong Pasyih, ne ka chnong Phramer, hadooh wa poi ter ter cha ka chnong Yalong. Wei wa ka jingthmu yong uni u khynnah wa dang 8 snem i rta toh wa u lai chai thaw sah ki payu yong o, mut chai tai cha Shillong. Tæ kat wa kamtæ heini por, e khublei ya uwi na ki khon yong ka chnong yong i, u ma Jo Lhuid. Deiwa burom ya phi ma Jo, ya i jingchem phi ya uni u khynnah hadooh wa wan phi wa u e report wa uni u khynnah phi ya da wan u na katai ka chnong. Hei jooh i por da phah ksoh ya u hapoh ka office krehkaam yong ka chnong. Kat wa kamtæ, marsien yoh ya kani ka jingtip, hei jooh i por, marsien yoh ksoh ya uni u khynnah, da pyrchang wa u contact cha ki para chnong, khamtam kiwa toh wa ka chnong Changpung. Hadien ni tæ da dep yoh ya ka contact, hadooh wa poi cha ka contact number yong ka bei. Da yoh yaklam, wei wa da klam che, da khana ki da confirm wa toh wa u khon yong ki toh tæ wa wiar. Tæ kat wa kamtæ, mynda yoh ya katai ka confirmation, da ya yang ya ki chkat tu katni por, hei jingyatoh u wan chim, lane wan kam ya uni u khynnah u da wiar. Tæ kat wa kamtæ, i na liang yong ka dorbar chnong, kani ymtoh ka sien kawa nyngkong. Kani da man ko ka sien kawa le kawa soo heiwa u chem ya chiboon ki lok ki jor, kiwa yap wiar, kiwa poi luti hadooh cha ki bynta yong ka chnong Yalong. Kam ha uni u bnai April, da chem ya uwi u khynnah wa na ka chnong Pasyih. Da yoh ksoh ya u heitæ i por. Mynda yoh ksoh da ya phone cha u heh chnong yong ka chnong Pasyih, deiwa burom, da wan chim ya u mar mar. Em ya uwi u bru wa na ka chnong Tyndo Wapung. Ya utæ leh uwi na ki khynroo wa em malu mala i wit i thut ha ka luti lai, hadooh wa poi ba u yap wiar ha ka chnong Yalong. Hadien neitæ ter ter, kat nang lai luti nang lai sngkeiñ u, tæ ne pynban u poi chai thaw iwa em ki bei kha bei man yong o. Tæ kat wa kamtæ, nga u e khublei kyrpang wa khamtam ya u nongchem ya uni u khynnah wa da wanrah chadooh cha ka office krehkaam yong ka dorbar chnong, hadooh wa poi ha ki kti yong ka bei yong pa uni u khynnah. Tæ yoh luti kam ka jingkyntu ya ki para marjan chnong, ki para marjan ilaka, lada kam kini ki jingjia kiwa u jia na ki por cha ki por. Pan i ka jingkyrchan, ka jingyakrehlang na waroh ki marjan chnong, ki khon yong ki chnong kiwa phær kiwa phær, u yasnoh kti lang ki neibynta wa u ksoh ya kino kino kiwa yap wiar ha ka luti lai yong ki. Nei ba chem mi hei jinglai luti yong i kam ki bru, chiboon ki jingtynjuh kiwa u chem mi, teng teng hadooh i bor pyrkhat leh, pynman noh ko ya iwa u yap wiar ha ka luti kawa i lai. Tæ kat wa kamtæ, booh sa kawi tawan ka jingkyntu ya ki para chnong para thaw, ki marjan chnong marjan ilaka. Wa lada chem phi ya kam kini ki bynta, sñiawbha phi u e ya ki report cha kiwa heh chnong yow chim ki ya ki jingyakreh lang. Wa u pyntip lane u pynmih wat ha ki social media, neibynta wan kam ya kino kino kiwa yap wiar ha ka luti. Kat wa kam tæ, hadien u dep e information cha u rangbah chnong yoh luti, wa lyngba yong u heh chnong yong ki chnong wa phær wa phær, yow e yang i ka report cha ki police lane ki traffic cell, kiwa toh u pait ya kani ka kam. Ha ka juh ka por, buh ka jingkyntu ko hakhmat, hei jingskhiat ka jingkyntu ko hakhmat, duh toh u lai ka cha ki bei ki pa, ki wow pait wow sylli ya i lai wan yong ki khon ki kti. Sñiawthuh i ki bei ki pa man ki ka lyngkor ko khia neibynta ki khon. Hynrei mynban se hap i u chim ka jingkitkhlieh kawa nyngkong neibynta u sumar sukher, u e ka jingsneng jingkro. Wat lada kat tæ le, ymtoh wa kynnoh, ymtoh wa blame ya ki man bei man pa. Tip hi wa ka jinglai luti ynnym toh duh ka daw yong ka bei u pa wa mi u pait, da mih da lai luti ki khon. Hynrei dang ha kani ka rta ko dang 8 snem ini khynnah, sñiawthuh i, ym pu tip i ya i tdong ya i khlieh, ym pu tip i ya ka bneng ka khyndaw, ya ka yap ka im, ya ka chitom chipa. Hynrei ha kani ka khyllipmat, yoh lehse wa pliu ni u khynnah wa dang hei 8 snem i rta, yoh lehse boi kwah u skhem ya chem wa ki payu para, wa ki diah mai ki yong o. Tæ kat wa kam tæ, hachwa wow pynkut o, nga kam u heh chnong yong ka dorbar chnong Ialong, kyntu o lehse chisien ya ki media kiwa phær kiwa phær, ko wan emlang wa yin ne ka janmiet, wow pachat ya kani ka khubor ko wa lyngkot cha waroh ki marjan chnong, ki lok ki jor, yow yoh ki yow yoh wa ka jingyakreh lang yong ka dorbar chnong wa kiwi tawan ki dorbar chnong wa phær wa phær, man ko skhiat kawa jop. Hei juh i por u nang yai kreh chitom i na ki por chi ki por, khamtam hei wow yoh i ka chongsuk chongsaiñ, hei wow yoh i kata ka jingyasñiaw bha sñiaw kmen. Ynnym hoi ya ksoh nud ksoh kpoh i, lada em i tam i duna yong ki lok ki jor, lada em i toh tyngkhuh i hawa haneng, ym hoi ya ksoh nud ksoh kpoh i tæ. Hynrei emkam pynban i u e ka jingyakreh lang, khnang wa kiwi tawan yow bud ki ka nuksa ko bha, kamwa ka dorbar chnong da juh kreh ya ini i kam na ki por chi ki por. Hei juh i por, khublei chibun ya ki man bei man pa wa da poi ki ha kani ka por ko wa khyndiat. Wei wa da chim skhiat phi ka kani ka kam, toh ka kam yong yung yong sem. Wei wa da smat phi wan cha kani ka thaw neibynta wan kam ya uni u khon. Yoh luti wa ha ki sla kti sla kjat yong phi, u ye phi u sneng u kro, u ye phi u pynheh pynkmai, haduh wow poi uni u khynnah ha kawi ka sien, u man ko kam ka sien u jop ya o neibynta u ya i lait u na waroh ki luti ko bakla. Tæ yoh luti dang hei rta iwa maya yong u Blai, daw ye u pynbait. Tæ kat wa kam tæ ym pynjrong ha palat ya ini, e khublei ya ka PK@28 Production, ya i por iwa kordor yong phi, wan chim i interview wa lyngkot hapoh ka office kreh kam yong u heh chnong Ialong. Khublei chibun. Nyngkong chap ai khublei phi waroh u emlang ini. Nai ka sngi wa da yarap nga kat ini jingeh, na liang wa i daw ni ya u sneng u katu yang i khon, wa toh nga dang i u likhi, tæ khublei chibun ya u tæ u man u Blai u emlang u nga chirup hi. Ini da waroh ini le u emlang u bor u Blai yong phi hi. Tæ phi le myo sa u emlang u Blai phi u nga chirup lang hi, tæ yow u la bait i kam i jam i le ni chikmat le. Tæ u khon le yow u tip u chi u la yong bro da um tu sngi. Tæ tip de ro klam dei bun kyntien ngam o yow khyrngiat kyrteng ro nga. Tæ ai nga oi phi chibun chi jar nga oi phi wa toh chem phi au hadooh hei ni u yai phi au kso nga. Tæ se ong to. Tæ bha i chait i tram i yow i chem i chem i le ni emlang Blai i chirup. Chi lang yow i da chait i tram yow i man ki man ka.